Oh, yo, Bang. Mun abang baru sayang, katanya malah lama nenek. Tongkat, aku main tongkat. Tanya nenek itu. Mangkel nengkel ya. Di situ. Tidak pas lah. Mundur lagi aja, Mbak, biar kelihatan. Cek ini nah. Cek. Tak enak ada bawaan. Ayo, tadi tunggu di shelter dua sambil ngambil air mereka. Ini, nama Nining siapa, Ning? Rusmi. Lah berapa lama, Ning, di sini? Nah, udah 3 tahun kami. 3 tahun. Sak mukak kan. Pas dibuka. Jadi, ini apa namanya? Apa kegiatan sehari-hari, Ning, di sini? Kegiatan dan bejualan sini lah. Bejualan. Bejualan apa, Ning? Apa, nasi aja, makanan e, kekuehan e. Iya, banyak aja bejualan. Jadi, tampil ini nih, ambil tukang. Dia beli, katek ngantot. Katek ngantot. Tukang. Jadi naik dari bawah. Bawa pakai apa naik bawanya? Bisa dusun ke situ motor. Pakai motor. Pak Amir. Jadi Pak Amir ke sini bisa keteng. Bisa keteng kaki. Bawa apa bae itu biasanya? Bawa banyu. Berapa liter? Masak nasi. Banyak. Macam lah, makan masak kekuehan ke mana, kopi ke mana. Banyak. Dewekan bawa ya? Oh, dewekan. Gak ini capek dah, Ning. Capek, dia kata capek. Berapa sehari? Badan dah tua. Mak badan berat. Dia kata capek. Berapa, Ning, biasanya dapat sehari, Ning? Sehari. Campur macam-macam lah, kadang tu kapal gitu 300. Kapal kadang tu 500. 500. Bulan sini. Rame berarti, Ning, yang beli nih. Oh. Biasanya jualannya di sebelah mana? Apa, jadi biasa kami semalam malam minggu ni lah. Malam minggu. Oh, tidak tiap hari berarti? Tidak lama ada je orang, kawan-kawan tiap hari, balik hari, ada turun pagi siang. Setengah enam berangkat. Setengah enam pagi? Sampai sini jam 7. Sejam berarti. Sampai, berarti seharian itu? Sampai sore, malam balik itu? Oh, itu. Biasanya jualan sebelah mana? Di sebelah situ? Di situ. Sebelah situ. Apa keliling kalau keliling? Situ lah, duduk situ, situ lah, duduk situ lah. Diam sana lah. Duduk ni. Itu. Apa namanya? Pernah apa sakit, apa misalnya capek? Pernah juga puasa ini dah pinggang sakit. Jadi, mak mana sakit tak jualan? Tapi tidak mudah, mau tegaye jualan, mau tidak tegaye tidak jualan. Itu ya. Kalau besok pagi entahlah, jualan apa tidak, mau pinggang mau sakit tidak jualan. Siapa mau sembilan? Lah jualan. Jadi ini tadi kegiatannya tadi apa, Ning? Ambil kayu? Ambil kayu nak untuk tengkuduk. Jadi buka warung di situ juga dewekan juga. Oh, Nining ni, warung Nining ni. Bajik kau, tidak beli bajik dekat, beli ke pucak kawan. Silap kanya kebakar ke api. Oh. Kami lah tiga kali muat pondok sini, habis tu lalu budak. Dibakar-bakar kayu. Dibakar-bakar kayu, atas apa, atas kayunya. Cak mano, Ning, menurut Ning di Bukit Besak ini nih? Apo misalnyo anak-anak tu yang datang-datang ke sini tu makin rame, apo makin kotor, apo cak mano lah menurut Ning untuk budak-budak sini kan galak-galak nginep gitu. Nginep mau budak sini dah. Galak nginep. Galak saja. Nginep. Pesannyo untuk anak-anak yang ke sini. Pesannyo. Pesan anak sini. Pesan dulu yang enggak, untuk pengunjung ke sini. Apa sih, jaga kebersihan misalnya kayak itu. Di datar sini Nining ni bangun. Asli wong sini emang, Ning. Asli wong sini emang. Asli Lahat emang. Lahat. Asli wong mano? Aslinya? Aslinya? Tidak ngapa-ngapa. Apa? Tidak ngapa-ngapa. Lihat sini. Iyo, iyo, iyo. Dari mana, Ning, aslinyo? Kami dari mana? Tinggal. Kami tinggal di